Guys, kato supak bale, kam bompagé ku bomnang puni ko. Ko sé, ko yu ké bilik laman. Hello guys, apri kam kumnék sudung ngo Moni Kumar Doley pé nolukkolo pé ngo supak sorik karna video ko léngkan pé émna médung. Ngoluk dolu sé barika ngam pigéla, barika majote nolum video ajjo ko léngkan pé émna banu. Ar léngkankandang na video dé, kapén ekdom mane sorik kanda kapin kapin né bostung gíyal lusong. Amno aku apun gíyal né ekdom bojar ém pilung gotike video nolu skip mapé kalu tokan. Odok kar ngoluk késa gaipé barika hukum lompé lompé bittén bidéan to. Odok ngok viewer sokole nolu kabék sudu molo comment ot hibilang noluk oko dolu lokké comment duné. Noluk kérasé kapé idu jing, ngok channel lo comment ké bilang. Léngkan pé médung skip mapé kato guys. Kai harasa pé gíyal kapé kapé idu song, okko du song, okko kama song, harasa nolum apung léngkan ye. Video dém skip mapé kapé émna ben okko song okko ma song asuri kanda. Guys, nolu ajjo ko kabé guys, arba bula araba yaka yaka né okko song okko ma song nolu ajjo ko agasin kanggap suto kasé harasa kapé kapé ilu song. Sé asol dé sé kok tirim video song sé kangkétak sé gai bong. Sokké bostu lendung nolum video dém ajjo ko léngkan né. Sé harasa ko léngkan no dokké harus sé kutte harasa nolum ajjo ko léngkan po pé émna médung, gotike video skip kalu toka. Sé arasa guys. Guys, kato kan nolu supak sé customer anyi ko, Mini kai ko mobile mé bíní kangkin sulang kuma pinu okoloi song okoloi ma song. Noni kéré dik charge gíyaru bon. Kangkin sudung kulang nolum mobile kéré dém. Ngo dan keli meli du bodé malik dagung kangkin kuma bai ké loge magé kinsula nolu kangkin supa ye ku. Nolu asé silai gídun. Édin lok dan nolu kéré. Bapre ba. Guys, kabék dan sé asé sigla gídun, angke lok papung ké mobile ém lagi dung. Barika sé mane kobor ém kana pala tanna pala gídung. Ai ka tani kíríém kobor ém lana pala gídung. Ngoluk dol Anarui jagé. Odok Subansiri ekdom mugar sé dubong. Émpila ém gaipé ngoluk késé pesopénam pigalok, department lok tani é ngolum current ém disconnect bita, current ém disconnect dam ngoluk haipa aidung karon accha, bitkora bin mola la kunti kíríd ém, mane kunta kíríd ém, kai kai pé bitkora la kéttap pé yabla dung. Nolum ngo barika manga mulo accha lambé ko gípé hubidang ko paya mulo léngkan pé émna métagai video dém. Karon gípé tani é singgul pé, ollung ko dula gípé singgula ma, kapé boyanok bittak song bapre ba. Asurit maning pé mara guys. Hili. Guys, ajjo pé kabék dupé ul anyi ko mane bíní sin mobile charge ko pa gídung ai kukuri ém singgo singgo lai. Kato ka. Kapé bíní yele singko pai pasodung kapas sebilla do song. Bapre ba. Guys, mobile charge nam légang gídung ai. Charge mo mana ma. Accha. Supa kapi kantela duje. Mane kali ma da dé, Accha, accha, accha. Ajjo ko dupo pai bo nai. Finally, bíní kandé singko lamal gíla dakung. Gotike bíní sahos lamai bona. Aru ollung pama sikkemai bíní kiko lamai émna gíla dakung, guys. Bye bye, émdubona bíní kandé. Sugam ollung ko pamula duko bomna sahos kap gílang émdubona. Tata, bye bye.